Konyak. Konyak ba jitise na? Yes. To Konyak ke ki kobo? I love you. Thank you. Oh, acha. Hello viewers, welcome back once again. Etiya bacha khan ke football khila, juakali football khila ro man Mon team khan ba parishe, etu karne tahan ke question ekta duita hudibo. Juakali Mon khan ba parishe na. To apuni khushi pai na napai? Khushi pai. Aro moi khushi pa ro goalkeeper aro jersey number 15 laga, etu duita ke bishi khushi pai, aro bishi khushi paise aro Mon team khan na sob khila khan. Etu khan khushi pai na. To man na man Konyak khan ke na manu khan ba backward matise ro na. To moikhan to backward hoi na nohoi? Nohoi na? Hoi, nohoi. Hoile bi kun ba parishe to? Mon khan. Mon khan ba na? Manu khan ba backward matile kun ba parishe? Mon district khan. Mon district khan ba na? Khushi pai na napai? Yes. Khushi pai na? Kiman khushi pai ase? Bishi. Bishi na? Bishi khushi paise na? Acha. Nye, manya teman oko juakali moikhan parishe na? To apuni khushi pai na napai? Pai. Khushi pai na? To manu khan ba moikhan ke backward matise na? To etu moikhan tu backward nohoi tu na. Oi. To apuni tu etu karne ki kobo? Ki kotha kobo? Backward matile bi, taikhan para mata ro etu tu wrong ase. Moikhan tu backward matile bi khili naparise. Etu tu backward khan tu backward ase koile ro ena ro naparibo tu. Bhal manu hobole para ase tu. Backward mata ro rukhi. Etu Mon team khan ke ki kobo? Mon team khan ke jersey number 15 aro keeper taijun ke bi bishi khushi paise aro tahan la team ke bi bishi khushi paise, Konyak ke nam bhal ani dia karne. Acha. Aro kali bosor bi enai pare na. Oh, kali bosor bi tahan khili jabo aro na. Na? Ena pari na? Jai jabi na? Hoi, hoi. Aro bishi khushi paise na? Yes. Bishi khushi paise. Nam bhal ani dia karne. Acha. Aro moikhan bi bishi khushi paise. Aro kole bi na bara la khushi na. Jersey number 15. Aro goalkeeper. Aro tahan la team bi khushi paise na? Yes. Aro se Manching aro Hanta. Bishi khushi paise. To taijun khan na pura tu moikhan dunia khan karne bi blessing ase na. To taijun ke ki kotha kobo? Taijun ke bishi khushi paise na? Na, aro etu taijun gana kura piche te pari jaise na. Etu se Manching aro se Hantok taijun ke bi bacha khan ba khushi pai, etu koi di ase. Taijun gana kura piche te pari jaise koise, juakali football khila ro etu bi koi di ase de. Bye.